ଗିୟର ଟିକେ ବଦଲେଇ ଦଉଁ, ହେନ୍ତା ହେଲେ ଠିକ୍ ଅଛେ। ହଏ। ନୂଆଟା ପଚର, କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ ଛତା ମଖନିଆ କିନି ପଚରାବ। କାଁ ହେଲା ଯେ? ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ପଚରାବ। ଆଗୋ, କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ କିଏ ଜାନିଛେ? ଆଜକାଲି ଜନମ ଛୁଆମାନେ ଜାନିଛନ୍। ବାବୁ ଗୋ, କୃଷ୍ଣ ଜନ୍ମ ବଲେ ହୋଇ ନି ପାରେ ଗୋ। କୃଷ୍ଣର ଜନ୍ମ ମରବାର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେହ ତ୍ୟାଗ କରବାର ଯଦି କିହେ ନାଇଁ ଜାନବାର ତାଲି। ଜାନିଛ? ହେଟା ଉପର ଟେଙ୍ଗିଆମାନେ କହିଦେସନ୍। ହରିବଂଶ ଯେ ପ୍ରକୃତରେ ଲାଷ୍ଟ କରିଛେ, ସେ ଏକା ଜାନି ପାରବା। ତାର ମର୍ମ ଭେଦ ନା ଗୋ ମାମୁ। ହେଟା ହେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ବଲ୍ ଦେ ଦିଅ, ଅଲଗାଟା ପଚର। ମାମୁ ଗୋ। ଜୟ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଅନାଥର ନାଥ ତୁମେ, କୋଟି କୋଟି ମୋର ଦଣ୍ଡବତ ହୋ। ଜୟ ଜୟ ମୋର ଜଗନ୍ନାଥ ମା, ଜୟ ଜୟ ହୋ ଜଗନ୍ନାଥ। ତୁମ ଶ୍ରୀ ଚରଣେ ବିନ୍ଦେ, ତୁମ ଶ୍ରୀ ଚରଣେ ବିନ୍ଦେ, କୋଟି କୋଟି ମୋର ଦଣ୍ଡବତ ହୋ, ଜୟ ଜୟ ମୋର ଜଗନ୍ନାଥ। ମାମୁ ଗୋ, ତ୍ରେତୟା ଯୁଗର କାହାଣୀ ମା, ମୁଁ ସୀତା ତୁ ରଘୁମଣି ଗୋ, ମୁଁ ସୀତା ତୁ ରଘୁମଣି। ସନ୍ଦେହ ଲାଗୁଛି ମତେ, ପଞ୍ଚବଟୀର ସେ ବୃତ୍ତାନ୍ତ ବା। ଜୟ ଜୟ ହୋ ଜଗନ୍ନାଥ ବା, ଜୟ ଜୟ ହୋ ଜଗନ୍ନାଥ। ତ୍ରେତୟା ଯୁଗରେ ପିତା ସତ୍ୟ ପାଳି କରି ବନବାସ ପଳେଇ ଯାଇଥିଲେ। ତେଣୁକରି କେନକେ ପ୍ରବେଶ ହେଇଥିଲେ? ପଞ୍ଚବଟୀ ବନକେ ପ୍ରବେଶ ହେଇଗଲେ। ହଁ। ସେହି ଜାଗାରେ ପଞ୍ଚବଟୀ ବନ ଯେନ୍ ବଲସନ୍, କେନ୍ କେନ୍ ବନକେ ନେଇକରି ପାଞ୍ଚଟା ବନ, ତା ମାନେ ପଞ୍ଚବଟୀ ବନ ବଲସନ୍। ସେ ବୃକ୍ଷମାନଙ୍କୁ କିଏ କିଏ ଜଗେଇଥିଲେ, ତାଙ୍କର ନାଁ ମାନେ କହବାକେ ପଡ଼ବା। ପଞ୍ଚବଟୀ ବନ ବଲସନ୍ ହେଲେ ମାମୁ ଗୋ, ଆର୍ ହେଟା ଯଦି ନେବି ବୋଲେ କେନ୍ତି କେଭି ପିଲା ଗୁନ୍ଦଲି ଯିବେ। ତାକରି 100 ଟଙ୍କାରେ ନା ମାନିକା। ବାବୁ ଗୋ, ସେଇ ପଞ୍ଚବଟୀ ବନଟା କେନ୍ କେନ୍ ବନକେ ନେଇକରି ପଞ୍ଚବଟ, ତା ମାନେ ସେ ପଞ୍ଚବଟୀ ହୋଇଥିଲା। ଆର୍ କେନ୍ କେନ୍ ବୃକ୍ଷମାନଙ୍କୁ ନେଇକରି ପାଞ୍ଚଟା ବୃକ୍ଷ ହୋଇଥିଲା, ତାଙ୍କର ନାଁ ମାନେ କହିଦେବ ବୋଲେ ବିଶ୍ୱାସ କରବି। ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ, ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜଟା ପଚରେଇ ଦେଲେ କାଁ ବୋଲିକରି। ହଏ। ଇଟା କହେଲେ ଯିବ। ଯିବାର କଥା ପହେଲା ଥୁଇ ଦେ ହିଆଡ଼କେ। ମୁଇଁ ଯାହା ପଚରୁଛେଁ ପହେଲା ତାହା କହ ବଲ। ଟାଇମ ନାଇଁ ନ, ହିଆଡ଼େ ଫିର ପାନ୍ ପଲେଇ ଯିବା ବୋଲେ ହିଆଡ଼େ ଗଲା ଅଧା, ହିଆଡ଼କେ ଫେର ନାଇଁ ବୋଲେ ଆର୍ ଯିବା ଅଧା। ବାବୁ, ଆମର ଦୂତୀର ପ୍ରଶ୍ନ କାଣା ଜାଣିଛୁ? କାଣା? ଜୟ ଜୟ ହୋ ଜଗନ୍ନାଥ ବୋଲେ ମୁଇଁ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଦଣ୍ଡର କଥାଟେ ପଚରେଇ ଦେଲେ କାଁ ଉସତ ହଉଥିଲି। ଏ, ହେଟା କାଟି ଦେଇଛେ। ଦେଖଲା ବେଲକେ। ହେଟା ଫେର ନାଇଁ ବୋଲେ ଫେର ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଯିବା ହିଆଡ଼କେ। ମୁଇଁ ଆମର ସୁକତେଲ ନଦୀ ପକାଲ କାଏଁ ବୋଲୁଥିଲି, ଦେଖଲା ବେଲେ ମହାନଦୀ ପକେଇଦେଲ ନ। ଓଏ! ଯାଇଦେ! ବାବୁରେ, ଓଏ! ଗୁଟେ କଥା, ଆମର ଦୂତୀ ନି ସୋର ପାଇବାର ତାଲି। କେନ୍ତା ଜାଣିଛୁ? କେନ୍ତା ବତର ଅଛେ କଥାଟେ? କେନ୍ତା? ଆମର ଦୂତୀ ଆଘେ ବିହାନ ଅସ୍ତ୍ରୀ ଆମେ ନାଚୁଥିଲେ କି ନି? ନି ସୋର ପାଇବାର ତାଲେ ଭଲ ମନ୍ଦ। ହେଁ? ଚିନି ଚାଙ୍ଗରି କିଛି ସୋର ନି ପାଇବାର। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆଗୋ ଆଘେ ନାଚୁଥିଲ ବିହାନ ଅସ୍ତ୍ରିଆ। ତୁମେ ଆଘେ ନାଚୁଥିଲ ବିହାନ ଅସ୍ତ୍ରିଆ, ଇହାଦେ ନାଚୁଛ ଦଣ୍ଡ। ତୁମେ ଯେନ୍ ଗୁହାଲର ଚୁନି ଛଡ଼ା, ମୁଇଁ ହେ ଗୁହାଲର। ବାବୁ ଗୋ, ଷଣ୍ଢର କାମ କାଣା ଜାଣିଛ କା? ସକାଳ ପାଲେ ସେ ହୁକରାବା, ପାରେନି କି ଧରେନି ପଟୁଆ ପଟୁଆ ଛେରବା। ତୁମେ ହେଉଛ ସେଇ ଛେରୁ ଷଣ୍ଢ। ତୁଇ ଗଲେ ଡାଲେ ଡାଲେ ମୁଇଁ ଯିମି ପତରେ। ଆରେ ତୁଇ ଗଲେ ଡାଲେ ଡାଲେ ମୁଇଁ ଯିମି ପତରେ। ଏ ମାମୁ, ଆର୍ ବାଘ ଛୁଆକେ ନାଇଁ ଢାପି ପାରୁ ତୋର ଗୁହାଲେ। କେନ୍ ଗଲତି ଜମ୍ମର ମିଆର ବୁହି କରି ପଲାମି ଯେ ଏତେ ଲୋକ ଅଛନ୍ ବି ରକ୍ଷା କରି ନି ପାରନ୍। ବାବୁ ଗୋ, ତୁମେ ଯେ ସ୍କୁଲରେ ପଢୁଥିଲ, ସେ ସ୍କୁଲର ମୁଇଁ ମାଷ୍ଟର। ବେଶୀ ଇଦି ସେଦି ନାଇଁ ନିଅ, କାଦ ମାରବ ଯେନ୍ତା, ଆର୍ ଗୋଡ଼ ଧୁଇବ ବି ହେନ୍ତା, କହି ଦଉଛେ। ବେଶୀ ଗାଁ ବୋଲି କରି ଦେଖେଇ ନାଇଁ ହୁଅ, ଯଦି ଦେଖେଇ ହେଲ, ସୁନିଶ୍ଚିତ କାଦ ମରାମି ହିଁ ମରାମି। କହି ଦଉଛେ, ଏତ୍କି ବି ମନେ ରଖିଥ। ସଖା। ହଁ। ତୁମେ ସବକୁରି ଲାଗ ଉଧାର ଲାଗବ। ମାହି ଲାଗ। ନାଇଁ ଲାଗବ। ନାଇଁ ଲାଗବ। ହଁ। ଆମେ ଯୁଦ୍ଧକେ ଆଇଛୁ, ସର୍ ଲେପେଲା ବୋଲେ ନି ତାଡ଼ବା କାଏ। ହଁ, ହଁ। ଯେନ୍ତା ହେଇଛେ ମାର ନୁ। ହେଥିରେ ଗୁଟେ କଥା ଫେର ଅଛେ ଯେ। ନାଇଁ, ସକାଳ ନି ପାଏବା ତାର କିନି 8 ବାଜେ, ହେଥିଲାଗି ଟିକେ ମାର ବୋଲଛେ। ବାବୁ, ତେଣୁକରି କଥାରେ ଅଛେ, ନାରୀକୁ ନ ଯିବୁ ପରତେ, ପିଟିବୁ ଫେରି ଛେରିବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତେ। ଯଦି କରିବ କୁଇଁ କାଇଁ, ଆତୁଡ଼ି ଦେବୁ ସୁକା ଭୁଇଁ। ଆର୍ ଯଦି କରିବ ଉକୁର ପୁକୁର, ଲଗାଇ ଦେବି 10 ଫୁଟ କୁକୁରେ। ହେ, ଭୁଲ କାମ ନି କରବୁ। ତୋର ପୁଟା ମତି ଉଲି ଦେଇକରି ଅଲଗା ଠାନେ ଥୁଇ ଦେବେ। ମୋର, ତୋର ଆର୍ କେନେ ହସ୍ତି ବାଜେ। କେନେ ପିଇ ଦେବି ତ ପୁରା ପୁରା ଦେଇ ପାରୁଲା ପଛୁଇ ଦିଗା। ଖାଇବା ତୋର ପୁଟା ଟିକେ ଯାହା ପଚରୁଛେ ତାହା କହ। ବାବୁରେ, ତାହେଲେ ଦୂତୀ ଆମର ପ୍ରଶ୍ନ କରିଛନ୍। କାଁ ବୋଲିକରି ଜାଣିଛୁ? ଯେତେବେଳେ ରାମଚନ୍ଦ୍ର ଭଗବାନ ପିତା ସତ୍ୟ ପାଳନ କରିକରି ବନବାସ କଲେ, ସେଇ ସମୟରେ ପଞ୍ଚବଟୀ ବନରେ ଆଶ୍ରମ ନେଇଥିଲେ ବାବୁ। ସେଇ ପଞ୍ଚବଟୀ ବୃକ୍ଷ, ସେ ପାଞ୍ଚଟା ବଟର ନାଁ କାଁ କାଁ ନାଁ, ଆର୍ ସେ ବଟକେ କିଏ କିଏ ଜଗେଇଥିଲେ, ବୃକ୍ଷକେ କିଏ କିଏ ଜଗେଇଥିଲେ ବୋଲୁଛନ୍। ସବୁ ସ୍କୁଲିଆ ଛୁଆମାନେ ଜଗେଇଥିଲେ ନି ବୋଲ। ବୃକ୍ଷରୋପଣ କରୁଛନ୍ କି ନି? ପିଲା ଗୋ, ହେଲେ ସ୍କୁଲିଆ ଛୁଆ କାହିଁ ପାଇଲୁ ଗୋ? ହେଁ? ସବୁ ପଞ୍ଚ ହଏ। ତାହେଲେ ଉତ୍ତର ଟିକେ ଦେଇଦେ ମା, ତୋର ଆରଟା ଧର। ହଁ? ବତରେ ବତରେ। ଆଗ ଶୁଣ ଶୁଣ ପୁରାଣର ମରମ, ଆଗ ଶୁଣ ଶୁଣ ପୁରାଣର ମରମ, ହୟ ଗୋ ଜୀବର ଧନରେ ପ୍ରାଣ ଧନ। ଆଗ ଶୁଣ ଶୁଣ ପୁରାଣର ମରମ, ଆଗ ଶୁଣ ଶୁଣ ପୁରାଣର ମରମ, ହୟ ଗୋ ପ୍ରାଣ ଧନ ଗୋ ଜୀବର ଧନ। ଦେଖିବୁ ଗୋ ଦାଣ୍ଡି ରାମାୟଣ, ଦେଖିବୁ ଗୋ ଦାଣ୍ଡି ରାମାୟଣ, ହୟ ଗୋ ପ୍ରାଣ ଧନ ଗୋ ଜୀବର ଧନ। ପାଞ୍ଚଟା ବଟ ବୋଲିଛ। ହଏ। ପହଲା ବଟର ନାଁ ଆସୁଛେ, କାନ ଡେରିକରି ଶୁନୁଥ। ପହଲା କହ ତ। ଯଦି ନାଇଁ ଶୁନି ପାରୁଛ ବୋଲେ ଆମର ଗାଁନେ ଜେନେରେଟର ଅଭାବ ନାଇନ, ହେ ତେଲ ଟିକେ ଆନମୁ ଆର୍ କାନେ ଦେମୁ ଘର ଘର। ଜେନେରେଟର? ହଁ। ବାବୁ ଗୋ, ଛତା ମଖନା ବୋଲିକରି ରେକର୍ଡ ଅଛେ। ହେଲେ କେନ୍ତା ଦିଶଲେ କେନ୍ତା ନି ଆଇବ, ଝୁଟେ ହବଡ଼େ ହିଁ ମରବ। ହେଲେ ଛତା ମଖନା ବୋଲେ ପାଞ୍ଚପାଲି ଏରିଆ ଡାକ ଅଛେ, ଇନୁ ଏକା ସବୁ ଗାଁକେ ଲାଇନ ସପ୍ଲାଏ ହଉଛେ। ହଁ। ହେଲେ ଦେଖଲା ବେଲକେ ଘରୁ ଭଟକେ ବାହାର ବୋଲେ ଝୁଟଲେ ହବଡ଼େ ହିଁ ମରବ। ଦୂତୀ। ହଁ। କାଣା ହେଇଛେ ଜାନିଛ? କାଣା? ଆଗ ତ୍ରିପୁରା ସୁର କୁମାରୀ, ଦେଖ ସେହି ତ୍ରିପୁରାରୀ ଗୋ, ଦେଖ ସେହି ତ୍ରିପୁରାରୀ। ତ୍ରିପୁରା ସୁର କୁମାରୀ, ଦେଖ ସେହି ତ୍ରିପୁରାରୀ ଗୋ, ଦେଖ ସେହି ତ୍ରିପୁରାରୀ। ମୃତ୍ୟୁ ପିଣ୍ଡକୁ ଧରିଣ ନେଲେ ଦଣ୍ଡ କାରଣ୍ୟ ଗୋ, ନେଲେ ଦଣ୍ଡ କାରଣ୍ୟ। ତାକୁ ପୂର୍ବ ଭାଗେ କରିଲେ ରୋପଣ, ତାକୁ ପୂର୍ବ ଭାଗେ କରିଲେ ରୋପଣ। ହେ ଗୋ ପ୍ରାଣ ଧନ ଗୋ ଜୀବ ଧନ। ହେ ଶୁଣ ଶୁଣ ପୁରାଣର ମରମ, ହେ ଶୁଣ ଶୁଣ ପୁରାଣର ମରମ, ହେ ଗୋ ପ୍ରାଣ ଧନ ଗୋ ଜୀବର ଧନ। ସେ ତ୍ରିପୁରାସୁରକେ କିଏ ବଧ କଲେ ଜାନିଛ? କିଏ ମାରିଦେଲେ? ଦେବଦେବ ମହାଦେବ ଯେତେବେଲେ ସଂହାର କରିଦେଲେ, ସେଇ ସମୟକେ ଦେବଦେବ ମହାଦେବ ତ୍ରିପୁରାସୁରକେ ଯେତେବେଲେ ସଂହାର କରିଦେଲେ, ଦେବତାମାନେ କାଁ ବୋଇଲେ ଜାନିଛ? ହେ ପ୍ରଭୁ, ଇ ତ୍ରିପୁରାସୁର ଆମକେ ରଖି ନାଇଁ ଦଉଥିଲା, ତିନି ଭୁବନେ ଆମକେ ସ୍ଥାନ ନାଇଁ ଦଉଥିଲା। ତମେ ଯେହେତୁ ସଂହାର କରିଦେଲ, ତ୍ରିପୁରାସୁରକେ ମାଇଲ ବୋଲିକରି ତମ ନାଁ ସ୍ଥାନ ତ୍ରିପୁରାରୀ ହେଇଗଲା ବୋଲି। ତେଣୁକରି ଦେବଦେବ ମହାଦେବଙ୍କର ନାମ ହେଲା ତ୍ରିପୁରାରୀ। ଏକ ହେଲା, ସୋର କରୁଥା। ତ୍ରିପୁରାରୀ ହେଲା। ତ ତେଣୁକରି ଯେତେବେଲେ ସେ ତ୍ରିପୁରାସୁରକେ ମାରିଦେଲେ, ତାର ମୃତ୍ୟୁପିଣ୍ଡକେ ଯେତେବେଲେ ନେଲେ କେନକେ? ଦଣ୍ଡକାରଣ୍ୟ। ତମେ ପଞ୍ଚବଟୀ ବନ ବୋଲିଛ, ଶୁନୁଥ। ହଁ। ଦଣ୍ଡକାରଣ୍ୟକେ ନେଲେ, ସେଇ ଦଣ୍ଡକାରଣ୍ୟର ପୂର୍ବ ଭାଗରେ ମାଟି ଖୋଲିକରି ପୋତି ଦେଇଛନ୍ ଏବଂ ଜୀବନ୍ୟାସ ମନ୍ତ୍ର ଯେତେବେଲେ କରିଦେଇଛନ୍, ସେ ମୃତ୍ୟୁପିଣ୍ଡରୁ, ସେ ତ୍ରିପୁରାସୁରର ମୃତ୍ୟୁପିଣ୍ଡରୁ ଗୁଟେ ଗଛଟେ ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଲା। ସେ ତାର ନାଁ କାଣା ଜାନିଛ? କାଣା ହେଲା? ସେ ତାର ନାଁ ହଉଛେ ତ୍ରିପୁରାରୀ ବଟ। ହଁ। ଗୁଟେ ହେଲା ରେ। ଗୁଟେ ହେଲା ଗୋ କଚୁ। ଗୁଟେ ହେଇଗଲା। ହଁ। ଦୁଇ ନମ୍ବରକେ ପଲେଇ ଆସମା। ହଁ। କେନ୍ତା ଜାନିଛ? କେନ୍ତା ହେଲା? ଆଗ ଗୟାସୁର କୁମାରିଣ, ଦେଖ ସେହି ନାରାୟଣ ଗୋ, ଦେଖ ସେହି ନାରାୟଣ। ଗୟାସୁର କୁମାରିଣ, ଦେଖ ସେହି ନାରାୟଣ ଗୋ, ଦେଖ ସେହି ନାରାୟଣ। ମୃତ୍ୟୁପିଣ୍ଡକୁ ଧରିଣ, ନେଲେ ଦଣ୍ଡକାରଣ୍ୟ ଗୋ, ନେଲେ ଦଣ୍ଡକାରଣ୍ୟ। ତାକୁ ପୂର୍ବ ଭାଗେ କରିଲେ ରୋପଣ, ତାକୁ ପୂର୍ବ ଭାଗେ କରିଲେ ରୋପଣ। ହଏ ଗୋ ପ୍ରାଣ ଧନ ଗରିବର ଧନ ମୋର ପ୍ରାଣ ଧନ। ସେ ଗୟାସୁରକେ କିଏ ସଂହାର କଲେ ଜାନିଛ? କିଏ କରିଥିଲେ? ସେ ସଂହାର ନାରାୟଣ। ନାରାୟଣ ଯେତେବେଲେ ସଂହାର କରିଛନ୍, ନାରାୟଣ ଯେତେବେଲେ ସଂହାର କରିଦେଇଛନ୍, ଆର୍ ସେ ଗୟାସୁରର ମୃତ୍ୟୁପିଣ୍ଡକେ ନେଇକରି କେନକେ ଯାଇଛନ୍? ଦଣ୍ଡକାରଣ୍ୟକେ ନେଇଛନ୍। ହଁ। ଦଣ୍ଡକାରଣ୍ୟ ପୂର୍ବ ଭାଗରେ ମାଟି ଖୋଲିକରି ଯେତେବେଲେ ପୋତି ଦେଇଛନ୍, ହଁ, ସେଇ ଗୟାସୁରର ମୃତ୍ୟୁପିଣ୍ଡରୁ ଗୁଟେ ଗଛଟେ ଜନ୍ମ ହେଲା ବାବୁ। ତାର ନାଁ କାଣା? କାଣା ହେଲା? ଗଦାଧର ବଟ। କେତେଟା ହେଲା? ଦୁଇ ନମ୍ବର ହେଲା। ଦୁଇ ନମ୍ବର, ବନେ ସୋର କରୁଛନ୍ ବୋ। ତାପରେ ତିନ୍ ନମ୍ବରକେ ଯିମା। ତିନ୍ ନମ୍ବର କିଏ ଅଛନ୍? ଆଗୋ ଭୃତାସୁରକୁ ସଂହାର, ହେ କଲେ ଦେଖ ବେଦବର ଗୋ, କଲେ ଦେଖ ବେଦବର। ଭୃତାସୁରକୁ ସଂହାର, ହେ କଲେ ଦେଖ ବେଦ ବର ଗୋ, କଲେ ଦେଖ ବେଦ ବର। ମୃତ୍ୟୁପିଣ୍ଡକୁ ଧରିଣ, ନେଲେ ଦଣ୍ଡକାରଣ୍ୟ ଗୋ, ନେଲେ ଦଣ୍ଡକାରଣ୍ୟ। ତାକୁ ପୂର୍ବ ଭାଗେ କରିଲେ ରୋପଣ, ତାକୁ ପୂର୍ବ ଭାଗେ କରିଲେ ରୋପଣ। ହଏ ଗୋ ପ୍ରାଣ ଧନ ମୋର ଜୀବର ଧନ। ବାବୁ, ଯେତେବେଲେ ସେ ଭୃତାସୁରକେ କିଏ ମାରଲେ ଜାନିଛ? କିଏ ମାରିଥିଲେ? ବେଦବର ଯେତେବେଲେ ମାରିଦେଲେ, ସେଇ ଭୃତାସୁରର ମୃତ୍ୟୁପିଣ୍ଡକେ ନେଇକରି କେନକେ ଗଲେ? ଦଣ୍ଡକାରଣ୍ୟକେ। ହଁ। ସେଇ ଦଣ୍ଡକାରଣ୍ୟରେ ମାଟି ଖୋଲିକରି ଯେତେବେଲେ ଜୀବନ୍ୟାସ ମନ୍ତ୍ର କରିଦେଇଛନ୍, ହଁ, ସେଇ ଭୃତାସୁରର ମୃତ୍ୟୁପିଣ୍ଡରୁ ଗୁଟେ ଗଛଟେ ଜନ୍ମ ହେଲା। ତାର ନାଁ କାଣା ଜାନିଛ? କାଣା ହେଲା? ବିରଞ୍ଚି ବଟ। ବିରଞ୍ଚି ବଟ ବୋଲେ ତିନ୍ ନମ୍ବର ହେଲା। ତିନ୍ ନମ୍ବର ହେଲା। ତାପରେ ଚାର୍ ନମ୍ବରକେ ପଲେଇ ଯିମା। ହଁ, ହଁ। କେନ୍ତା ପତ୍ର ଅଛେ? କେନ୍ତା ପତ୍ର? ଆଗୋ ଅର୍କଦୈତ୍ୟକୁ ମାରିଣ, ଦେଖ ସୂରୁଜ ଯେ ପୁଣ ଗୋ, ଧର୍ମ ଦେବତା ଯେ ଜାଣ। ଅର୍କଦତ୍ତ କୁମାରୀଣ, ଦେଖ ସେହି ସୂର୍ଯ୍ୟ ଜାଣ ଗୋ, ଧର୍ମ ଦେବତା ଯେ ପୁଣ। ମୃତ୍ୟୁପିଣ୍ଡକୁ ଧରିଣ, ନେଲେ ଦଣ୍ଡ କାରଣ୍ୟ ଗୋ, ନେଲେ ଦଣ୍ଡ କାରଣ୍ୟ। ତାକୁ ପୂର୍ବ ଭାଗେ କରିଲେ ରୋପଣ। ତାକୁ ପୂର୍ବ ଭାଗେ କରିଲେ ରୋପଣ। ହେ ଗୋ ପ୍ରାଣ ଧନ ମୋର ଜୀବର ଧନ। ବାବୁରେ, ଯେତେବେଲେ ସେ ଅର୍କଦୈତ୍ୟକେ ମାରିଦେଲେ, ସୂର୍ଯ୍ୟ, ଯିଏ କି ଧର୍ମ ଦେବତା ବାବୁ, ସେ ଯେତେବେଲେ ମାରି ଦେଇଛନ୍, ସେଇ ଅର୍କଦୈତ୍ୟର ମୃତ୍ୟୁପିଣ୍ଡକେ ଧରିକି ନେଲେ ଦଣ୍ଡକାରଣ୍ୟ। ସେହି ଦଣ୍ଡକାରଣ୍ୟ ପୂର୍ବ ଭାଗରେ ମାଟି ଖୋଲିକରି ପୋତି ଦେଇଛନ୍ ଏବଂ ଜୀବନ୍ୟାସ ମନ୍ତ୍ର ଯେତେବେଲେ କରିଦେଇଛନ୍, ସେଇ ଅର୍କଦୈତ୍ୟର ମୃତ୍ୟୁପିଣ୍ଡରୁ ଗୁଟେ ଗଛଟେ ଜନ୍ମ ହେଲା। ତାର ନାଁ କାଣା ଜାନିଛ? ଅର୍କ ବଟ। ଚାର୍ ନମ୍ବର ହେଲା। ଚାର୍ ନମ୍ବର ହେଲା। ହଁ। ଇ ଚାର୍ ଚାରଟା ଗଛ ଯେତେବେଲେ ଜଗେଇ ଦେଲେ, ଉପରେ ଥାଇକରି କିଏ ଚିନ୍ତା କରୁଛନ୍? ଇନ୍ଦ୍ରଙ୍କର ରାଣୀ ଶଚୀ ଦେବୀ ଚିନ୍ତା କରୁଛନ୍। ହଁ। ଆର୍ ଇନ୍ଦ୍ରଙ୍କୁ କହୁଛନ୍ ବାବୁ, କାଁ ବୋଲି କହୁଛନ୍? ହଏ ଗୋ, ତୁମେ କାଁ ହେଲା ଯେ ଚାର୍ ଚାରଟା ଗଛ ଜଗାଲେନ, ଚାର୍ ଚାରଟା ଗଛ ରୁଇଲେନ ବୋଲଛନ୍। ସେ ଜାଗାରେ ଇନ୍ଦ୍ରଦେବ କାଁ ବୋଲିଛନ୍ ବାବୁ? ଇନ୍ଦ୍ରଦେବ ବୋଲିଛନ୍, ନାଇଁ ଗୋ ଶଚୀ, ଇଟା ତ୍ରେତୟା ଯୁଗରେ ରାମ, ଲକ୍ଷ୍ମଣ ଏବଂ ସୀତା ଦେବୀ ବନବାସ ଆସବେ ତ, ଇଟା ବିଧାତା ନିର୍ମାଣ କରୁଛେ ବୋଲଛନ୍। ହଁ। ତ ସେ ଜାଗାରେ ଶଚୀ ଦେବୀ କାଁ ବୋଲିଛନ୍? ଆମେ ବି ଗୁଟେ ଗଛଟେ ନାଇଁ ଜଗାତା କାଁ ଗୋ ବୋଇଲେ।